E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u ni u channel. Tæ ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi, wa da jur bha i yakhih ha India hadien wa chah cancel ka NEET exam 2026, kawa da dep ya chong ki khynnah ha katu ka 3 tarik yong u ni u bnai. Ha wa kamtæ ne yi i daw chah cancel ko kamtæ, tæ ton ap i ya kani ka video haduh wa kut, khnang wow yoh tip i ya iwa sakhiat. Tæ hamdam leh u ya subscribe ya u ni u channel, khnang wow yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Ynne ka sngi ka National Testing Agency ne ka NTA, da cancel ko ya ka National Eligibility cum Entrance Test Undergraduate, kawa ong i ka NEET examination yong u ni u snem 2026, kawa da dep ya chong ki khynnah ha katu ka 3 tarik yong u ni u bnai. Wei i ni i cancel ko ya kani ka exam, da ktah ko ya dang tam 22 lak ngut ki khynnah ha waroh ka wi ka ri India, kiwa chong ya katæ ka exam, kiwa kwah wow man doctor. Tæ ka jingkylli wa mih katæ wan toh, wa i leh cancel ne pyndam ka NTA ya kani ka exam, kawa da dep wow pynman ha katu ka 3 tarik, kawa e lad ya ki khynnah kiwa thrang sakhiat wow man doctor, wow yoh ya iwa mut wa thmu ki, namo wow poi cha ka thong ki. Tæ hei ya toh wa kani ka jingkylli, kani ka exam da chah cancel ko hadien wa da yoh ya ki complaint na Rajasthan wa na Bihar, hei ya toh wa i suba wa da em wa pynleak namo pynlait tuh ya ka NEET exam paper yong u ni u snem 2026, lyngba ki messaging app. Wei ya i ni da suba hadien wa da pur i dur yong ka guess paper ha ki rynsan social media hadien wa da dep ka exam. Wei ha wa ong guess paper, mut ka paper wa em ya ki jingkylli kiwa ye u wan ha ka exam, namo ki predicted question set, kiwa da pynkhreh ne prepare da ki coaching center namo ki tutors, kam deiwa pait na ki jingkylli wa da dep wan ha ki snem wa da dep, yow yarap ya ki khynnah wow pynkhreh ya katæ ka exam. Wei ya i ni da tip ki hadien wa da yoh ya ki jingkylli wa em ha katæ ka guess paper, kawa da pynpur ha ki rynsan social media kam ha ka WhatsApp wa ha Instagram, ha Kerala wa ha Sikar ka Rajasthan. Wei da chem wa ki jingkylli wa em ha katæ ka guess paper kiwa em kamwa 400 tylli haroh ki jingkylli, da ya toh ki kamwa 140 tylli haroh ki jingkylli, kiwa wan ha exam, wa kynthup ya waroh i bynta ka biology, wa iwa bun i bynta ka chemistry. Kamtæ hadien wa da investigate ka Rajasthan Police Special Operation Group ne SOG, da ngait wa da leak katæ ka exam paper, kamtæ da cancel noh ya katæ ka exam wa da dep ya chong ki khynnah ha katu ka 3 tarik yong u ni u bnai. Wei da ong leh wa ma deiwa toh wa ong ka lucky guess, namo wa toh tne hi e ki wow jied ya kitæ ki question ne leh, ym ye u man wow ya toh katæ ka guess paper haduh kat dei tæ wa ka exam paper, iwa da ya toh haduh kamwa 80, 90 percent haroh. Wei ka biology pathan waroh ki question wa ya toh. Wei da em leh kiwa ong wa ym ye u man, neibhah ki jingkylli na ka biology wa wan ha exam da ya toh ki thik wa katæ ka guess paper. Wei na ka chemistry wan, na ki 45 tylli ki jingkylli da ya toh kamwa 35 tylli haroh. Wei waroh kamwa 600 marks haroh kiwa ya toh, na ki 720 marks ki question wa wan ha exam, kiwa da ya toh wa katæ ka guess paper. Kamwa man katæ, ka sorkar da chim khia ne chim serious bha ko halor i ni wa jia. Wei ka central government da e kti ko leh ya i ni iwa jia ha ki jylla wa phær wa phær cha ka CBI, yow thoh tre ya kiwa em kti wow pynleak ya katæ ka exam paper ha chwa ka exam, tang yow yoh poisa ya lade. Wei ki medical association kam ka Federation of All India Medical Association ne FAIMA, da thoh ki leh cha ka Supreme Court deiwa ong wa kwah ki wow pynman biang ya ka exam dei wi. Wei ha kani ka sien wa ar, kwah ki wow pait wow yoo da ki court judge, kat wa ym em de u chaniah ki ya ka NTA wa ya ka sorkar wow pynlai biang ya kani ka exam ha ka sien wa ar. Ha wa kamtæ yi u jia katu, yi em kam u leh ki khynnah? Tæ hei ya toh wa kani ka jingkylli, ya kitu ki khynnah kiwa da dep chong ha katæ ka exam ha katu ka 3 tarik yong u ni u bnai, ym em kam de u apply lane u select new exam cities ki dei wi, iwa mut ka registration wa ka allotted center neh ki kamjooh, ki syllabus wa ki exam pattern leh u neh ki kamjooh hi. Wei ym em kam de u su poisa dei wi. Wei u DG ka NTA da dep pynbna u leh wow pynuiñ namo refund ya ka poisa wa da dep su ki khynnah ha u bnai May. Wei ya ka re-exam daw pynlut pynsep da ka sorkar. Wei ka NTA da e kti ko leh ya kani ka case cha ka CBI. Hei ya toh wa ka admit card, daw e ki da kawa thymme mar ya pynbna ya ka tarik wow pynman biang ya katæ ka exam. Wei ya ka tarik wow chong biang ya katæ ka exam daw pynbna ki ha ka NTA NEET portal, wei da yoo luti wow pynman ya ka exam ha u bnai wa 6 lane wa 7. Halor ini wa cancel ya kani ka exam, da phiah ki khynnah ha ki ar bynta, da em kiwa kmen, wei kiwa ong wa da yoh lad biang ki wow chong sa chisien, khamtam kitu kiwa da ngait kiwa ym em u leh bha ha katæ ka exam kawa da dep ki wow ya chong ha katu ka 3 tarik yong uni u bnai. Tangwa da em wan kiwa yam wa chrai wa wajar, wa da dup biang ki u chong ha ka sien wa ar, khamtam kitu kiwa da ngait wa leh bha ki ha katæ ka exam, wei khamtam pathan ya kitu kiwa da yoh chwa ya ki jingkylli ha chwa ka exam. Wei ini wa dep da em leh ki khynnah kiwa da pynman ya i yakhih deiwa ong wa ym em u man fair, kat wa da leak ka exam paper, wei da em kiwa yoh chwa ya ki question ha chwa ka exam, deiwa dawa leh ya ka NTA wow cancel ya katæ ka exam wei wow chong biang ya ka exam dei wi, namo wow leh da ka re-exam. Wei ka NTA leh da cancel ko ya kani ka exam, kat wa ym em u man fair ya kiwa bun ki khynnah, kat wa da em ki khynnah kiwa da yoh chwa ya ki jingkylli ha chwa ka exam. Tæ daw pteng choh wow pynsniaw ya phi halor ini, kamtæ ya subscribe wei like ya ki video khnang wow yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Khublei chibun.